Karibu mwami, mumwoyo kwanje. Karibu mwami, mumwoyo kwanje. Karibu, karibu mwami, karibu mumwoyo kwanje. Karibu mumwoyo kwanje. Karibu. Mwami Yesu itsomiwe, Muluya wanje. Mulitukhu lindi lilayi, khali Nyasaye akhulombere, khushili mwoyo khuherana chila tsimbabasi. Khuli hanu mu TV ya Western Nyota. Lira lianje nangwa Reverend Alister Virembwa Monyani. Ndi mundu Muluya khurula Itirichi. Ndirwatsanga Nairobi mulitala lia Kawangware, lilibukana lia Apostolic Pentecost Evangelism Church, mbwimbichili lilangwangwa APEC. Mission yeru ili Vihiga County, Hamisi Sub County, nutukha Kaimosi mulitala no mulitokho li Makanda, Mulundu Sub-Location, ulanyola imission ya APEC, imission ingali munonono, imission bukhumi bwa Nyasaye bwakhamu. Nutukha wene awo ulalola, ulihulira uli imberi wa Nyasaye. Bishop wanje alangwa Reverend Moses Member, khula mulitala lienero. Lwandi hanu, ndenya khubolana nibe ling'ana lia Nyasaye, shichira ibanjeli ikhubolanga, mundu shalamenya shichira mukati kwonyene tawe, nabutsa shichira libuli ling'ana lirulanga munwa kwa Yehova Nyasaye. Ling'ana ili nelilomba khutse khuchende, ling'ana nelilomba khuli mwoyo, ling'ana ili nelilombanga khushili nubulamu. Bandu banyishi bakhutsi shichira bulwale bwa COVID, bandu bahenda mwoyo shichira bulwale bwa corona, bandu babula khali shikhulia, bandi balekhe khali tsikasi, bandi bafutirwe buchira khali mishara, bandi batachiri bayirukha, babola birukha bulwale, na lero bulwale bwene ubu bulecherere, shichira khali bandu birukhira batsia injerekha, ne bulwale bwene ubu burulire, bitsindeche khali tsifungirwe, bandu babuli khali shia bakhola. Nuhenza mulitala lishibala shia Brazil, khumweri kwa khabaka kwenyene, bakhutsi bandu 60,000. Khumweri mulala kwenyene, bandu bakhutsi 60,000. Bandu yaba ni bibala biendelea, bandu yaba ni tsinyasi, bandu aba na badaktari basomera ikulu, bandu aba bali ni mamashini makali munonono, kanyala khumanya khali bulwale habuli. Bandu aba ni bandu baruchi bali ni tsisendi, banyala khutsia khali musibitali ingali yene yubunyali, lakini bali mwoyo tawe. Nechira inze khubola ndu ndi muli Muluya wanje, ibe uli mwoyo shichira ling'ana lia Nyasaye. Shichira ling'ana lia Nyasaye banje libolanga, shikhulaba mwoyo shichira mukati kwenyene mba, nabutsa khulaba mwoyo shichira ling'ana lirula khu Kristo Yesu. Ling'ana lindi nelilomba khutse khube mwoyo. Khali khuhulira lwenulu askofu weru mulala wakhwayanza munonono, iriro ya bandu balangwa Apostolics, ya bandu basubiranga Nyasaye mulala, ya bandu basubiranga Yesu Kristo ni Nyasaye, ya bandu basubiranga Tata ni Yesu, lira lia Tata ni Yesu, lira lia Mwana ni Yesu, na lira lia Roho Mtakatifu ni Yesu. Bandu bene aba khubetsa khumungano mulala kwa bandu balangwangwa African Union of the World. Khubetsanga na president weru, ano khubetsanga numukhongo weru alangwa Bishop Aston, khuhuliranga tsimemero umali khurulaho. Ne numundu wali mwamba iriro yeru, ya bandu bakhusubiranga mu Nyasaye mulala, mundu wanyanya ling'ana lia Nyasaye. Lakini khumanya ndina shikhuberera khuli abakhamanya, shichira oyo shikhunyala khulira nikhubola ukori, nabutsa khuliranga nikhubola umali khwambukha. He is qualified. Atukhe khutsia mubwami bwa Nyasaye. Mundu wasinjira ni ling'ana, mundu wirwatsa ling'ana mushibala, mundu wairwatsa muba America, mundu wairwatsa muba England, mundu wairwatsa mushibala shia Africa shiosi, warula khumanya likali aqualify khutsia mubwami bwa Nyasaye. Lakini khutse bakhushili hanu, khumanya khandi nikhuba khuhanda khuling'ana lia Nyasaye, nikhuba nikhuhanda khulirwatsa, nikhuba nikhuhanda khumwima kwa Nyasaye, khulaba mwoyo khuli Nyasaye ali mwoyo. Shichira Yesu akhubolanga ndi, inze ndi mwoyo mu Tata, na munye mulaba mwoyo mwinze. Khuli Tata wanje ali mwoyo, khandi munye mulaba mwoyo mwinze. Ndachira khubola, Muluya wanje, inze subiranga khulaba mwoyo shichira ling'ana lia Nyasaye. Ling'ana lia Nyasaye libiri mukati, ling'ana lia Nyasaye libiri bililwa, ling'ana lia Nyasaye libiri biosi, libiri tsisendi. Ling'ana lia Nyasaye ni buruchi, ling'ana lia Nyasaye ni miandu, ling'ana lia Nyasaye ni liba mwoyo, ling'ana lia Nyasaye ni tsimbabasi, ling'ana lia Nyasaye ni tsingulu, ling'ana lia Nyasaye ni bulamu. Lira lia Yesu lihero luyali. Khuli numbuliritsanga, ndenya khusoma mushitabu shia Bami shia khabiri, shitabu shia khabiri shia Bami, muliango kwa 7, lubaso lwa 3, mala lubaso lwa 5. Ling'ana lia Nyasaye libolanga, litukhu lindi kwaliho na basatsa bane bali nibalwala buchere, mu bwinjililo bwi shibala shili itaala lia Samaria. Bareebana bene khu bene, shichira shina khutsirire khwikhala hanu khutukha lwa khukhutsa? Niba khulitsa khuboola, lekha khwinjile mulitaala, inzala ilimu, khandi nalwo lwa khulikhutsa, khandi nalwo lwa khulitsa khukhutsa. Niba khulanyala khwikhala hanu, khulitsa khukhutsa khandi. Khulwa yako, chendi khutsi mu mukanda kwa basikali ba Basiria, na khuchinge mwikulu makhono keru khwihana khubo. Niba balitsa khubula khukhwira, khulatsiririra khuba mwoyo. Niba balitsa khukhwira, ni kili kali, khulakhutsa. Lwa shibala shali nishiakharanga khumwama, basimukha nibatsia mu mahemo ka basikali ba Bamisiri bamenyamu. Nabutswa lwa batukhaho, mundu abulakhwo wanyoolekhamu. Mwami Nyasaye yali ukholi basikali ba Bamisiri khuhulila liyoko khuli lia basikali baronjere, nibitsanga khubakwana babiri ni wabali nibali bikhale, na tsifarasi nende makale kiliye. Basikali nibakanakana, ndi mwami wa Israeli usamulitse bami Bahitse nende Bamisiri nende basikali babo khwitsa khukhukwana. Bosi bama birukha nibarula mulitaala liabo, nibalekha liere. Lira lia Yesu liherwe luyali. Uli mbu uli mundu wanje, muhulilitsi wanje, ni muloli wanje, hosi awikhale, uhulila ibanjeli nibola, khwaliho na bandu bali nu buchere. Bandu yaba bali nu buchere, bandu bane, bulwale bu buchere, bandu bandi babola bukoma. Bulwale bu buchere ni bulwale butamanu, bulwale bwa bandu banga. Weru yeyo khwaliyo na habundu ha Kaimosi yaho bali babikhaho bandu bu buchere. Bandu benabo bali babatenga, bandu babang'ala, bamenya bonyene, batengelwa habundu. Shililwa shiabo, mundu wundi alitsa khu mba, khandi mundu wundi yinjila khuho mba. Khali khakanisa babayumbakhaho khakanisa khabo, nu mwirwatsi wabo wu buchere khuli bo, mundu wundi yinjilamo tawe. Bulwale bwenobo bwali bulwale bwa bandu baria, shichira balolanga buhambitsanwangwa. Ma bandu benabo batengwa, ha bikhale bihulilanga shibali bandu khuli bandu mba, bafwananga khuli bandu bira mundu, bafwananga khuli bandu bibulwa bakhali kamili khuli bandu baishabo. Bandu benabo bali bambakhanwa, khandi niwabiraho mundu wabira nuhenzi lubeka. Bandu babiraho nibabatsukha. Khali ha bamanyanga binyali yaha, mundu yabola muhenzeleze mukhasena mba, shichira lwene olo khuchenda bilenje biere. Babola nusena khali ha binyali, ularulaho nulwala buchere. Bandu balangwa bakoma. Bandu bene abatengwa sana, bandu abatenga sana. Khu nuhenza khandi ibanjeli khubolanga, khwaliho khandi mushibala na bandu bali nende bulwale bu buchere anoho bukoma, bandu bane. Bandu bene abo bali batengwa litala lia Basamaria. Bandu bene abo bali babatenga, bandu babireha bikhale bonyene, khali abula mundu bayira khushiukhulia, abula mundu bayira khali khumatsi. Shichira bandu bene abo khali nibanyanyira khusahani, bakaya mundu undi ukhalira khusahani yabo mba, ulalwala bukoma. Khali ingubu yafwali, ukhafwalakhu tawe. Khali bukono bwakonimu, ukhakonakhumu tawe, shichira ulalwala bukoma. Bandu abatengwangwa basa bandu batamanu. Na khandi nindio khuli na bandu bane mulitala lia Samaria bali batengwa, bayangwa na bandu, babatenga, babalekha yaho bandu bane. Lakini yatukha inyanga mushibala esho, khwaba ni inzala ingali munonono, khwaba ni inzala inyikhi, inzala yabasumbula bandu, inzala yakhubitsa shibi bandu, mpaka kalekha bandu benya bakule khali mabi ki shituti khuba shiukhulia. Nabutswa Mwami Yesu yatsia nabukhira mubandu yaba ha bali bikhale, lwa bali bikhale mulitala ili, nibahenza nibabola, "Khutse na khwikhale ndina hanu? Shichira nikhuba khwikhala hanu, khulakhutsa, na nikhuba khurula mwitala ili, khutsi khwinjire mukambi ya Basiria, khandi khulakhutsa." Khuba itukha inyanga, nibalomba bwamuzi, nibabola, "Khutse nundi, tse lero khularula. Nikaba khulakhutsa, wacha khukhutse. Nikaba khulaba mwoyo, lekha khube mwoyo." Barula nibatsia, nono bali barulanga nibatsitsanga, Nyasaye yahulira mwoyo kwabo. Nyasaye yahulira lirira liabo. Nyasaye yalola budhaifu bwabo. Nyasaye yalola butakha bwabo. Nyasaye yalola liminikha liabo. Nyasaye yahulira lirira liabo. Nyasaye yahana lijeshi libula khulolekha. Lwa bajeshi ba Siria bali bikhale, na bali nebikhulia, lakini bikhale mulukaka lwabo, bikhale mukambi yabo ya kijeshi, nibikhale bayilinda, bamanya khuli nibikhulia, na khuli nubunyali, na khuli nitsingulu, khunyala khutsa mba, khali likhutsa lirula khutukha khutse mba. Bahulira muhumu kwi lijeshi likali, nibabola, "Ai, khwirukhe." Ija muhumu kwa khura yuku, ilolekha ndina mwami wa Israeli ubukule bami bitsimbia tsindi, naba ubukule basikali bitsimbia tsindi, na basikali ba Israeli, na makale kobulwani, na makale ka basikali, ne tsiparasi tsiobulwani, yitsa khumamana. Lwa bahulira ndio balala yitsa khubamamana, bandu birukha mukambi, nibirukha mukambi, nibalekha ikambi inzere. Lwa balekha ikambi inzere, basatsa aba bitsanga, bakutukha khali bitere babula, bakutukha khali minu bino babula, shichira mundu ulangwa mukoma. Bandu bene aba khali bakwire bukoma bwabobo, nakwire khali mumayika, bitere bihitsanga, unyola bahia khali bino, basatsa batichiranga, basatsa bikhulura hasi, basatsa bachendera matakho, nibitsa, lakini mwoyo kwa Nyasaye kwinjira mukambi, mwoyo kwa Nyasaye kwinjira mukambi. Bandu ba Siria, lijeshi liosi, lijeshi na maraka abo, lijeshi na marimo, lijeshi ni biambala biabo biosi, lijeshi ni mikokoteni chabo cha makale kubulwani, lwa bahulira imbusa niyitsanga, bandu abo birukha mukambi. Lwa basatsa bikokotaya bani bitsa, basatsa bane bonyene, bitsa banyola ikambi ili inzere. Lwa banyola ikambi ili inzere, bisaba mubikhulia, nibalia bikhulia, nibanyanya bindu, bahulira bahulire bulayi bwene, nibachinga bilala nibarulamu nabio, nibachinga bilala bahirira khu bandu bandi bali batakha, nibaranga khulia bikhulia, shichira Nyasaye wabo yali uhulire libola liabo, shichira Nyasaye wabo yali uloli butakha bwabo, shichira Nyasaye wabo yali uhulire lirira liabo. Ndenya khwirwatsa tukhule nundi khubolere, rula muliba lia wayanza khwikhala mwero. Come out of your comfort zone. Rula muliba lia wayanza khwikhalamu. Unyala khuba nukanakanyanga liba liene li uli mwero, nende Nyasaye yakhulomba wikhalemu. Ndenya khubolere tawe. Unyala khuba nulola ha uli aho, ne utukhira khuba. Ndenya khubolere tawe. Ndenya khubolera ndina butakha buli mwobo, ulolanga wikhalamu, nindio Nyasaye yakhulomba ube. Ndenya khubolera tawe. Unyala khuba nukanakanyanga mu nyanga yobulwale buli mwobo, khu Nyasaye yakhulomba umenye ndio. Ndenya khubolere tawe. Iwe unyala khuba nukanakanyanga mu bulema buli mwobo, nebo Nyasaye yabola wikhale mu bulema khuba shibi. Ndenya khubolera tawe. Unyala khurula mu hali yeneyo. Rula mu hali uli mweyo, Nyasaye yenya khurumikhira. Lira lia Yesu litsominywe. Unyala khuba nubolanga, khutse Nyasaye khwatsa khali ni tsipoint tsibili, khularanya khenakha, khwenya khwaremakanira mu khuweremu. Ndenya khubolere tawe. Nyasaye ali ni mulimi kwa shibala. Ndenya khubolera mundu wanje ukulitsanga ichang'a, nubola inze mbula sha nyala khukhola, nyala khuyinzira muyinzi mba, inze khu ndayelwa ichang'a ngulitsenge, ndamenya tsa mumatali, ningulitsa ichang'a yi bana banje basoma. Ndenya khubolere tawe. Ha uli aho ne abola kirwa ube mba, Nyasaye anyala khuchingula, na khuhira abundu handi. Lira lia Yesu litsominywe. Nyasaye weru ni ubunyali. Nyasaye weru ni witsingulu. Na lingana lia Nyasaye ni lingana li tsingulu. Na lingana lia Nyasaye ni lingana li ubunyali. Lakini Nyasaye alindira tsa iwe ukhole shindu shilala. Nyasaye ahenza khu iwe. Shichira liba likhuranga. Ana umbole, ipoint yanje khuranga ibolanga Nyasaye abola ndina, ubukule hatua yokhuranga. Hatua ya bandu aba babukula, babukula hatua yokhubola khutse khularula. Ndenya mulia wanje ubukule hatua, ubukule hatua, ubukule buamuzi, habundu awikhale yao. Ndenya ubukule buamuzi, uboore Nyasaye, hanu inze manyene hawalaka mbe mba, iyo walaka nju nyala khurula hanu, mbe habundu handi. Ndenya ubukule buamuzi, buamuzi bwa ndenya ubukule nubulena, buamuzi bwa ndenya ubukule, buamuzi bwilikanira. Shichira basatsa babukula buamuzi, nibabola nikhuba khumenya khuno khuliulu, khutsia khulakhutsa. Na nikhuba nikhurula khwanu, nikhutsia khu lijeshi lia Bashami, khutsia khulakhutsa. Lakini baria tawe, balomba buamuzi nibabola, nundine khumali khwamua. Nikaba nikhukhutsa, lekha khukhutse. Nabutsa khukhutse nikhuli mu lihema lia Bashuri. Khutse khulakhutsa khuli mu lihema lia Basiria. Khutse khula khutsira mwihema, khukhutsira hakulia tawe. Ndenya khubolera mulire muluya wanje. Ndenya obukule buamuzi bukhubola khutsira mubwoni mba. Afadhali khani manyala khutsa, khutse nindi Mukristayo. Afadhali nimba khali nyala khukora, ngore ni Mukristayo. Afadhali nimba khali nyala khurula khushibala, ndule mushibala nindi Mukristayo. Ndenya obukula hatua. Nubukula hatua yoyo, Nyasaye atsa khumeta hatua etso. Nyasaye atsa khumeta hatua etso. Bindu bia wakoritsa mushibala iyo utsa khubinyola. Nubukula hatua yukhubola, inze mali khurula mubwoni. Nubukula hatua yukhubola, inze mali khurula mutsimbi. Nubukula hatua yukhubola, inze mali khurula mulubamba. Nubukula hatua yukhubola, inze mali khurula mubwimani. Nubukula hatua yukhubola, inze mali khurula mumasayi. Nubukula hatua yukhubola, inze mali khurula mulubamba lubutakha. Khali nikaba kweri ndasekhwa, inze mali mbukula hatua yukhubola ha inze ndi yaha ne ha Nyasaye yabola mbe mba. Bukula hatua yukhubola, inze Nyasaye yabola mbe khulwa ndulu mba. Manya likali mbu Nyasaye khuli ni shiba shianje. Manya likali mbu Nyasaye khuli nu muhinziri kwanje. Iwe nubukula hatua yukhubola, tsibaraka tsiandi natsio itsi, natsio Nyasaye yabola mbe natsio mba. Khuli na hatua yindi ya Nyasaye yenyanga inze nzie mu yikulu. Mutoka kwandi nakwo yuku, nekwo Nyasaye yabola mbe nakwo mba. Inze ndi nu mutoka kwa Nyasaye, mutoka kuli kwikulu, kwa Nyasaye yandakira. Bulamu bwinze ndi nabwo ibu mba, nebo Nyasaye yabola mbe nabwo mba. Inze ndenyekhana mbe nobulamu, bulamu buli bwa ikulu. Lichenda linze njenda ili, lichenda li buchafu ili, inze manya ni lianje mba. Lichenda lianje li bulunji, lili mu Nyasaye. Nyasaye atsa khumultiplya tsistepu tsiotsio. Nyasaye atsa khukhola makhuba makali. Shichira Nyasaye abolanga, mwimbaji undi yimba abola, "Kiwango ambacho ndiko ndani sio kiwango changu. Kuna viwango vingine vya juu, kuna viwango vingine vya juu. Viwango ambacho niko ndani sio sehemu yangu." Iwe watosheka, iwe weyihulira watosheka mushiwango shuli mwesho. Ndenya khubolere rula mushiwango shenesho, neshe Nyasaye alaka ube mu mba, neshe Nyasaye alaka wikhale mu mba. Nyasaye ali nishiwango shehikulu na maisha koko. Bukula buamuzi urule mushiwango ishi. Bukula buamuzi, Nyasaye yenya khumetera tsisitepu tsiotsio. Bukula buamuzi khurula mushiwango shiwo wikhala mwesho, shichira shiwango shenesho neshi Nyasaye khubikhira mba. Amen. Nyasaye ali ni mukali, Nyasaye ali nubunyali, Nyasaye ali nubuamuzi bukhukholera mihinzi khali nibironge birolekha bibula tsingulu. Basatsa yaba bali bandu babula tsingulu. Basatsa yaba bali bandu batsarauliwa. Basatsa yaba bali bandu bachaya. Basatsa yaba bali bandu balwala. Basatsa bane yaba bali bandu bikokota. Basatsa bane yaba bali bandu buchere. Basatsa bane yaba bali bandu bambakhanwa. Nuhenza khubo, unyola ni bandu bitsingulu mba. Ndenya khubole mulia wanje, Nyasaye arumikhira biombo, biombo birolekha bibula tsingulu. Nyasaye arumikhira biombo, biombo bibutetekhere, atukhe khuhana tsisoni khu biombo birola ni bibunyali. Muhali yuli mweyo, ulola inze ndayambakhanwa, oyibererera, ukhibererera tawe. Nyasaye anyala khukhurumikhira khumang'ana makali mubulema buli mwobo. Iwe nuwihenza, iwe woyibererera, ubola abandu bakhonye. Ndenya khubole abandu bakhonye mba, bukula hatua yokhwinjira mulijeshi, lijeshi lia shetani. Bukula hatua yokhwinjira mulijeshi, lijeshi wambakhane, ubole, inze ndulanga mulubamba lwa bandu basabanga, inze ndulanga mulubamba lwa bandu bakhonyongwa, bandu bali bamasikini, inze ndulanga mulubamba lwa bandu yaba babula khukula milimi, inze ndinjire mujeshi, urandulanye lijeshi, lijeshi lia batamanu, urandulanye lijeshi, lijeshi lia Basamaria, urandulanye lijeshi, lijeshi lia Bashami, urandulanye lijeshi, lijeshi liumwima, shichira ivanjili ivolanga mu Matayo 17. Ivanjili ya Nyasaye ivolanga mu shitabu sha Matayo 17, Yesu Kristo lweyali nali na vechi veve, yavukula Yakobo, yavukula Petro, yavukula na Yohana, natsia navo khushikulu. Lweyatsia navo khushikulu, navatevuranga lisala, shichira yachelitsa khuvamanya, shindenya mumenye mushiwango ishi tawe. Ndenya mutsi mushiwango shehikulu, shiwango shia muli mwishi, nashe Nyasaye yamulakira mba. Toto mwihulire, mulolanga aho ena nakhutukha nakhwikhala. Toto mwihulire, mulola hanu nakhutukha nakhumwetsenje. Lakini ndenya vavolere, shiwango ishi neshe kenya mwikhalemu mba. Nyasaye ali ni shiwango shindi shayenya mutsi khwikhalamu. Yatsia navo khushikulu. Lwayatukha mushikulu, varanga lisala. Lwavaranga lisala, valola isura ya Yesu Kristo ikalukhane, tsimoni tsia Yesu tsiakha tsimbeni, mavasi ka Yesu kakha tsimbeni. Lwavahenza ikulu, nivalola Eliya, nivalola na Musa, vevitsia vali halala na Yesu, vali hatukulukhu. Lwavahenza vali hatukulukhu, Petro yamana avola ni sauti yeye, "O Mwami wanje Yesu, vwakhavere vulahi khumbakhe hanu matiri, khumbakhe litiri lala lia Yohana, khumbakhe litiri lindi lia Eliya, khumbakhe litiri lindi lia Musa, khumbakhe litiri lindi liolio iwe Kristo, nakhutse shichira khuli vavaka khandi, khumenye na munye mumatiri." Ivanjeli imbola mushitabu sha Deuteronomy, shitabu shilitsukhitsa khavili, luvaso lwa 2, ivanjeli ivolanga, "Miaka cha muvoyong'ane, nimumbakha matiri, khushikulu ishi lutukhi." Ndenya khuvole muluya wanje, inyanga itukhi, Nyasaye avolanga, inyanga itukhi, khupomole matiri, inyanga itukhi, yakhuvoyong'ana mumatiri, matiri kuvwoni, yakhuvoyong'ana mumatiri, matiri kuvutakha, yakhuvoyong'ana mumatiri, matiri kichuki. Yakhuboyong'ana mumatiri, matiri kukhusabasaba, yakhuboyong'ana mumatiri, matiri kubudhaifu, yakhuboyong'ana mumatiri, inyanga imali khutukha, khupomole matiri, khwinjile mwitala, litala lilijeshi, lijeshi lia Basiria, khulanyola bukasu. Pomolanya matiri, matiri koko kawamenyamo, kibiyaya, pomolanya matiri, matiri kubwoni, kiwamenyamo, winjile mulitiri, ikambi ya Nyasaye. Nowinjile mukambi ya Nyasaye, ulanyola khulia, ulanyola khumbakha, ulanyola mulimi, ulanyola bana, ulanyola mutoka, ulanyola likalukhana. Hawikhala yaho na Nyasaye yalaka wikhale mba. Khuli na habundu hakulu, ha Nyasaye yalaka wikhale, khuli na habundu hatukulukhu, ha Nyasaye akhwenyelanga, khuli nobukasi butukulukhu, wa Nyasaye akhwenyelamu. Khula hawikhala yaho, hawatoshekanaho, ulolane hawatukhana. Yahonaho hawatukhana tawe. Nyasaye ali na habundu hayenya khuchingula, wikhale hakulu. Nyasaye arumikhila biombo, biombo bidhaifu, khuli bakoma yaba, khuchelitsa, khukhola bindu bikali. Nyasaye mwene akhukwanila bandu, bandu balola badhaifu, Nyasaye mwene alakhukwanila. Mundu akhulokanga, Nyasaye alakhukwanila. Mundu akhukwana khukasi, Nyasaye alakhukwanila. Iwe uli mudhaifu, iwe ubula shindu, Nyasaye alakhukwanila. Nyasaye alera makale, makale kubuhonyi. Nyasaye alera makale, makale kilihe, kalakhukwanila. Iwe ukwana bita mba, mundu akhulokanga, ukhakwana naye mba, Nyasaye alakhukwanila. Mundu wakhutsila mubakanga, ukhakwana naye mba, Nyasaye alakhukwanila. Khulie kwana bakoma bane, Nyasaye alakhukwanila. Khulie kwana bichana bine, bichana bibula tsingulu, Nyasaye alakhukwanila. Mundu wakhunula mulimi, Nyasaye alakhukwanila, ukhayahaya mba. Mundu wakhunula musatsa, Nyasaye alakhukwanila, ukhamukwana mba. Mundu wakhunula litala, Nyasaye alakhukwanila, ukhatsia mubakanga mba. Mundu wakhukhaba ukhutse, ichira uli mwirwasi, Nyasaye alakhukwanila, ukhamukhabila tsinyasi mba. Nyasaye nobunyali, akwana babula tsingulu. Lira lia Yesu litsominywe. Haleluya. Khusale. Nyasaye weru wanyala biosi, wauli Nyasaye. Wakwana bakoma babula tsingulu, unyala khukwana khandi bana ba Nyasaye. Munyanga ya bali, munyanga ya khutakhana, inyanga ya butakha, inyanga ya budhaifu, youlakana ubola shiwango sha bali mwesho, nesha abolakira babemu mba. Nabutsa uli ni shiwango sha hakulu, shutsa khubaikha mubana bobo. Asante khutsimbabasi. Asante khubwaya nobulindi. Kwanira bana bobo, kalukhanya bana buli chendo, bali mubakhuba shibi, bali mubadharauliwa. Yesu, ubakwane, ubalombere tsinjira, ubalombere mihanda. Bulari bwo bukhole nakhutse, lero litsominywe. Bulari bwa Yesu Kristo, ne Nyasaye weru umenya mulikulu. Sema amen. Karibu mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu mwami, mu mwoyo kwanje.